Ri tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil, ruk' e kito'ob' ri chakunelab', ri aj ijab', ri e aj k'amal uwach ri tinamit Ch'a'tem Achi, jay jujun taq tikawex kitz'ib'am kib' chupa ri tinamit, xki'an jun nimalaj nimaq'ij, jun nimalaj kotz'i'janik, pa xk'am wi ri k'ak' junab' ri kab'i'x che ri Wajxaqib' B'atz'. E ri Wajxaqib' wa' e jun ajilib'al re ri 'anonib'al mayab' pa kuk'utub'ej wi ri jeqeb'al. E ri ajilib'al re ri jeqeb'al, ri ajilib'al re ri na kik'is ta utza'm, e ajilib'al re ri uxlab'ixel, re ri 'anonib'al mayab', re ri chomilaj chak, jay re ri ki'kotem. E ri B'atz' e kuk'utub'ej uwach ri chij. Ri B'atz' e ri q'atb'al tzij, e ri ajaw re ri jeqeb'al re ri retal, e ri uk'olib'al ri chuq'ab', e ri ukotz'i'j ri k'aslemal. Ri Wajxaqib' B'atz' e ri chij re ri na kak'is ta chi uwach che ri taq q'ij, e ri q'ij re ri k'ak' jeqeb'al re ri uxlab'ixel, e ri chij re ri k'ak' junab', re ri k'ak' loq'olaj junab' mayab'. Utzij upixab' ri tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.